Ya, jadi di sini kadanya di sini ya, di video ini kami hendak membahas tentang bila kaya apa lah, bila orang tetamu kami pasti menakuni kada kaya apa, ada penghasilannya kada kaya apa, jadi duit lah, kaya itu aja. Nah, jadi nang kami bahas tuh itu pandiran urang tuh bukannya apa, Bang. Kami itu kalau menurutku nih, kalau menurutku kami maulah video tuh gasan maulah karya, gasan kada gasan bacari duit, gasan maulah karya, terus dasar-dasar handak maulah karya supaya Kandangan tuh dikanal urang lewat video kami, makanya kami ada ciri khasnya macam-macam aja pokoknya kaya itu, intinya tuh kami kada mencari duit asli. Kada, intinya tuh kada mencari duit, kami tuh hendak maulah karya, cuman siapa yang kada hakun pulang, ibaratnya ada urang handak mensponsori ini, ada yang handak ini, otomatis ya lah. Iya, hakunnya lah. Betul. Nah, kalau menurutku kaya itu pang. Kalau menurutku ikam kaya apa? Mun aku teh menurutku lah, pendapatan kami sampai wahini nih, buhan ikam tu ti pang, buhan ikam tahu di kami marga video tu ti kalu. Nah, berarti penghasilan kami itu teh banyak kawan, banyak nang tahu di kami, itu ti pang penghasilan kami. Jadi buhan ikam kada usah nang ditakun-takun lagi penghasilan kami napa. Itu menurutku pang. Eh, menurutku itu pang penghasilan kami. Nah, menurut ikam pang? Menurutku lah sama kaya JJ lawan Iwan tadi, Bang. Tapi yang kaya Tan. Kami udah kaya gitu, Bang, nah. Nah, jadi kami ini ya mengenalkan apa lah, Kandangan kaya itu, nah kan kami ini urang Kandangan. Jadi ada yang kawan kami kena, ada yang masalah logat itu tadi tuh, nah. Ada yang membahas logat. Kita belum lah. Sampai tersalah. Jadi di bang salah lagi ya. Manusia, iya, manusia yang paling salah. Dan hilang bisa. Mantap. Ada juga J. Iya ai. Ikam masalah Udah itu. Nang masalah logat ikam nih, ikam mau nang apa? Entar salah. Iya, entar betul lah. Ya aku teh sama pendapat kaya buhannya. Jadi kada mau nang lagi kan. Jadi ikam, pendapat ikam. Aku nih nah, Bang, kalau ada kamera di video lain, guys, ada mungkin. Iya. Udah pintu ah. Ada pintu. Hai, kamu kenapa? Udah berapa? Mana? Apa, kaya apa? Nah, coba dapat dari apa? Jadi kan di video dong. Urang belogat-logat Loksado. Tuh lakonannya Kasian aja. Kaya handak memperkenalkan tuh logat Loksado kaya itu. Banyak yang betakun tuh aja, logatnya kaya itu aja. Itu logatnya dari logat Loksado. Banyak salahnya, Bang, tapi kaya Sejenisan lah kaya itu lah. ngerti sedikit lah. Jadi niat kami itu hendak memperkenalkan logatnya dia kaya itu di banua kami nih. Ini belum lagi logat-logat yang lain ya lah. Iya, banyak kan ya apa logat? Tolong lah. Ini nah dingin banar ini anginnya. Udah itu. Nah, itu. Ngapang teh? Nagara ini, oh, masih Kandangan lah Nagara. Jauh banget. Masih Kandangan. Eh, bisa. Udah, udah, udah. Iya. Eh, biar ikam masih pemikiran. Iya. Di luar pemikiran. Hubungan. Ya, harusnya kita proses. Jadi apa tadi pertanyaannya teh? Ini kan ngangkat peringatannya anu yang tuha. Pendapat kita Apa dia? tentang kaya orang tuh biar tetamu kita tuh kaya apa aja, ada penghasilannya dikit, duit lah baulah video maka itu. Kada jadi duit lah. Eh, jadi duit lah nah. Nah, itu menurut pendapat kita. Iya, menurutku jadi duit aja, Bang. Kaina tapi sabar. Ya lah, sabar. Tapi tujuan ini kan mencari duit. Kada, Bang, tujuan kan. Tujuanku bakawanan di sini. Tapi tujuanku itu cari duit, Bang, cari apa? Nah, benar. Namun tujuanku di sini lah bakawanan, Ada. Karya. Kawan, kawan. Harga aja, harga, harga. Amun menurutku di sini baulah video, berkarya, manuakan Sama kan boleh tadi juga ya. Mau mengampung. Menurutku aja, Bang. Iya. Berkarya. Dari sudut mana? Ayo sudah mau kan? Harus kumpul, tentang apa? Menurutku di sini bakawanan, berulah karya, ada melakukan positif lah nang video ini, buat video kan. Ayo, main, kira main futsal lah kita lah. Bisa bunyi kan juga melihat ya lah. Bentar lagi nah, kalau bentar lagi nah. Kita saja kan Main futsal. Eh, aku udah tadi. Jadi bisa lah. Jadi intinya tuh bakawanan. Intinya bakawanan, berkarya, berkarya. Rame kada rame videonya kami gawe pulang. Bilanya garing bawa rumah sakit. Rame kada rame, kamu lihat aja. Maksud dengan dulu kami wajib duit nih. Ini kan video ini. Lalu mang, jadi jangan ingat subscribe. Iya. Jadi, subscribe. Karena juga. Karena subscribe, subscribe itu gratis. Subscribe. Eh, apa yang bujur? Follow. Mati be, mati be. Banyak be, mati be. Mati, mati, mati. Ya, ya. Subrek, subrek.